Áyni máwritlerde ekran aldında bizdi tamashalap otırǵan teletamashagóylerimizge assalawma áleykum deymiz. Kewillerdi qarday appaq sezimlerge bólewshi Jańa jıl bayramı menen bársheńizdi shın júrekten qutlıqlaǵan halda Meni túsin atamasındaǵı teleoyınımızdıń búgingi bayram sanın baslaymız. Qádirli doslar, teleoyınımızǵa búgin biz estradamız qosıqshıları hám jas talant iyelerin mirát etkenbiz. Endi teleoyınımızdıń búgingi qatnasıwshıları menen tanıstırıp ótemiz. Birinshi topar, birinshi sandaǵı qatnasıwshımız qaraqalpaq estrada qosıqshısı Maqset Xojasov. Ekinshi sandaǵı qatnasıwshımız Gáwhar Rejepova, Kamalat jaslar jámiyetlik háreketi Qaraqalpaqstan Respublikalıq Keńesi Jas isbilermen másláhát orayı koordinatorı. Al, úshinshi sandaǵı qatnasıwshımız Nókis FM radiosı baslawshısı Miyrigúl Esimbetova. Tórtinshi sandaǵı qatnasıwshımız bolsa qaraqalpaq estrada qosıqshısı Allan Allanazarov. Demek, qádirli teletamashagóyler, bul tanısqan toparımız Párwaz toparı edi. Endi bul toparǵa qarama-qarsı topar qatnasıwshıları menen tanıstırıp ótemiz. Birinshi sandaǵı qatnasıwshımız qaraqalpaq estrada qosıqshısı Bayram Perdebaev. Ekinshi sandaǵı qatnasıwshımız qaraqalpaq estrada qosıqshısı Dáwran Abdimov. Úshinshi sandaǵı qatnasıwshımız da qaraqalpaq estrada qosıqshısı Nursulıw Tóreniyazova. Hám tórtinshi sandaǵı qatnasıwshımız jas jıraw Salamat Ayapov. Demek, bul tanısqan toparımız Aydınlar toparı edi. Mine, qádirli teletamashagóyler, teleoyınımızdıń eki topar qatnasıwshıları menen de tanısıp aldıq. Endi teleoyınımızdıń shártlerin bahalap barıwshı hám qatnasıwshılarımız neshe ball toplaǵanlıǵın anıqlap beriwshi tóreshiler quramı menen tanıstırıp ótemiz. Jolmırza Xojamuratov, Qaraqalpaqstan telekanalı rejissyorı. Hám Lázzet Esemuratova, telejurnalist. Tóreshiler quramı menen de tanısıp aldıq, endi teleoyınımızdıń birinshi shártine náwbetti beremiz. Húrmetli teletamashagóyler, birinshi shártimiz logikalıq soraw dep ataladı. Bunda qatnasıwshılar ózleri tayarlap kelgen bir logikalıq sorawdı qarsılas topar qatnasıwshılarına beriwleri kerek boladı. Qarsılas topar qatnasıwshıları bolsa topar qatnasıwshıları menen oylasqan halda belgilengen 10 sekund dawamında oylasıp, bul sorawlarǵa juwap beredi. Solay eken, birinshi shártimizdi Párwaz toparınıń qatnasıwshısı Maqset baslap beredi. Marhamat. Sizlerge birinshi soraw. Bes aǵa-inili jas edi, ishinde birewi bas edi. Demek, qatnasıwshılar, soraw túsinikli bolsa, waqtımız ketti. Marhamat. Bul sorawǵa komandamızdıń aǵzası Dáwran Abdimov juwap beredi. Marhamat. Komandamız benen oylasqan halda qol, yaǵnıy bes barmaq degen juwap. Bes barmaq juwabı. Xosh, Maqset, sorawdıń juwabı durıs yaki nadurıs? Durıs. Gáwhar, marhamat. Sorawım, eki gilem, keń gilem, ekewi de teń gilem. Eki gilem, keń gilem, ekewi de teń gilem. Marhamat, waqıt ketti. Waqtımız óz juwmaǵına jetti. Bul sorawǵa kim juwap beredi? Tıńlaymız juwaptı. Bul sorawdı kóp oylandıq. Tuwrısı, juwabın taba almadıq. Juwap aspan men jer. Aspan hám jer juwabı edi. Úshinshi qatnasıwshımız Miyrigúl, marhamat. Sizlerge tayarlap kelgen náwbettegi sorawımız, qanday ıdısta sirá hám awqat jep bolmaydı? Qanday ıdısta awqat jewdiń múmkinshiligi joq? Waqtımız óz juwmaǵına jetti, juwaptı tıńlaymız. Sorawdıń juwabı, bos ıdısta awqat jep bolmaydı. Juwabıńız durıs. Tórtinshi qatnasıwshımız Allan, marhamat. Adamzatta ne nárse kóp? Marhamat, soraw túsinikli bolsa, waqıt ketti. Bul sorawǵa komandamızdıń aǵzası Nursulıw Tóreniyazova juwap beredi. Marhamat, Nursulıw, tıńlaymız. Adamzatta ne nárse kóp? Bizler oylasıp komandamız benen sóz hám mine oy-pikirdi. Juwabı, reje, úmit. Demek, Párwaz toparınıń tayarlaǵan sorawların birgelikte tıńladıq. Endi qarsılas topar, Aydınlar toparı, marhamat, sizlerge náwbetti beremiz. Qaynaǵan suw awır bola ma ya suwıq suw awır bola ma? Túsinikli bolsa soraw, waqıt ketti. Juwap qaynaǵan suw. Juwap durıs. Durıs juwap edi. Dáwran, marhamat. Mazalı emes, jaǵadı, hárre emes, shaǵadı. Bizler juwabımız sóz, gáp, til. Juwap durıs, gáp sóz. Nursulıw, marhamat. Toptı jerge ursań ne ushın sekiredi? Ishinde jeli bolǵanı ushın, kislorod bolǵanı ushın da. Demek, waqıttan burın juwap bermekshisiz. Hawa bolǵanı ushın. Hawa bolǵanı ushın. Juwabıńdı tolıq qılıp aytsam, toptıń ishinde hawa bolıp qısılǵanı ushın sekiredi. Júdá jaqsı, tórtinshi qatnasıwshımız. Meniń sorawım, jansız tıńlaydı, qolsız jazadı, tilsiz sóyleydi. Belgilengen waqıt ketti, marhamat. Belgilengen waqıt óz juwmaǵına jetti. Bul sorawǵa kim juwap beredi, tıńlaymız. Anıq juwap joq, degen menen sol waqıt degen variantqa toqtaldım. Sizlerdiń juwabıńız nadurıs, bunıń juwabı magnitofon edi. Magnitofon juwabı. Qádirli teletamashagóyler, mine, eki topar qatnasıwshılar tayarlap kelgen sorawlardı hám juwapların birgelikte tıńladıq. Endi bul shártimizde qaysı topar neshe ball topladı, bunı bilip alıw ushın biz sóz náwbetin tóreshilerimizge beremiz. Marhamat. Dáslepki shártimizde logikalıq sorawlardıń hár eki topar aǵzaları da úshew-úshewden durıs juwap berdi. Topar aǵzalarına segiz-segiz balldan qoyıwǵa uyǵardıq. Demek, qádirli teletamashagóyler, endi teleoyınımızdıń ekinshi shártine náwbetti beremiz. Ekinshi shártimiz bala tilinen dep ataladı. Bul shártimizde Nókis qalalıq xalıq bilimlendiriw mekemeleri xızmetin metodikalıq támiyinlew hám shólkemlestiriw bólimine qaraslı 27-sanlı mektepke shekemgi bilimlendiriw mekemesiniń filialında tárbiyalanıp atırǵan balalarımız búgingi teleoyınımız qatnasıwshılarına jumbaqlar tayarlap kelgen. Biz bul jumbaqlardı monitor arqalı tamasha etemiz. Húrmetli qatnasıwshılar, jumbaqlardı dıqqat penen tıńlań deymiz, sebebi qaytadan qoyıp beriw múmkinshiligi joq. Al, balalarımızdıń tilin túsiniw bolsa biraz qıyın. Sonlıqtan eki topar qatnasıwshılarına da áwmet yar bolsın deymiz. Bul shártimizdi bolsa Aydınlar toparı baslap beredi. Hám rejissyorımızdan monitor arqalı jumbaqlardı alıp beriwin iltimas etemiz. Men Kamalova Aysulıwman, jasım beste, sizlerge jumbaǵım bar. Hámmege kiyim tigedi, óziniń kiyimi joq. Belgilengen 5 sekund waqıt ketti, marhamat. Juwabı iyne. Iyne. Iyne juwabı. Durıs, nadurıs ekenligin házir birgelikte tamasha etemiz. Jumbaǵımnıń juwabı iyne. Iyne juwabı edi. Endi ekinshi jumbaqqa dıqqat awdaramız. Men Iskenderbay Gúlziyraman. Jasım beste. Men sizlerge jumbaq aytıp beremen. Kórinisi arqanday, qolsız, ayaqsız shabadı. Marhamat, waqıt ketti. Bul jumbaqtıń juwabı, komandamman oylasıp, jılan. Jılan juwabı. Durıs, nadurıs ekenligin tekserip kóremiz. Bunıń juwabı jılan. Endi sizler ushın tayarlanǵan úshinshi jumbaqtı tıńlaymız. Men Ádilbekova Shaxizada, jasım altıda. Sizlerge jumbaǵım bar. Kásibi taqır-tuqır, jılan kórse dárriw shoqır. Onıń juwabı ne? Waqtımız óz juwmaǵına jetti. Bul jumbaqtıń juwabı tawıq bolsa kerek. Onıń juwabı láylek. Men Shaqabay Berasılman, jasım 6-da. Sizlerge aytar jumbaǵım: atası qıysıq aǵash, anası jayılǵan shelpek, balası shennen shekke. Bir sabaqta qısh-qısh jantaq. Demek, waqtımız óz juwmaǵına jetti, tıńlaymız. Bizler toparımız benen oylasıp, júzim degen Júzim juwabı. Jumbaǵımnıń juwabı júzim. Men Tamar iye jeppen, jasım 6-da, men sizge jumbaq aytpan. Aw jibere tolaq tóydi. Bul jumbaǵımızdıń nesi? Gaz. Juwabı. Gaz juwabı. Durıs, nadurıs ekenligin tekserip kóremiz. Jumbaǵım juwabı qazan. Mine, Aydınlar toparına tayarlanǵan jumbaqlardı birgelikte tıńladıq. Endi qarsılas topar aǵzaları, yaǵnıy Párwaz topar qatnasıwshılarına tayarlanǵan jumbaqlardı tamasha etemiz. Men Raximbaev Farruxman, jasım 5-te. Tap-tap etedi, astınan kárwan ótedi. Bul ne? Belgilengen waqıt óz juwmaǵına jetti. Toparımız benen oylasqan halda sháynik degen juwmaqqa keldik. Demek, tekserip kóremiz. Bunıń juwabı elewish. Ekinshi jumbaqtı tıńlaymız. Men Toqtarbaeva Periyzatpan, jasım 4-te, sizlerge jumbaq aytpaqshıman. Kishkene ǵana boyı bar, aylandırǵan tonı bar. Onıń juwabı ne? Bul jumbaqtıń juwabı kirpitiken degen juwapqa keldik. Kirpitiken juwabı. Durıs, nadurıs ekenligin monitor arqalı tamasha etemiz. Bunıń juwabı qoy. Men Shaqabaeva Aydanaman, jasım 5-te. Sizlerge aytatın jumbaǵım: qızıl tústiń qıltımında qızday bolıp otırman, bet-qolım juwıp alıp, muzday bolıp otırman. Belgilengen 5 sekund juwmaqlandı. Jumbaǵımızdıń juwabı qırǵawıl. Qırǵawıl juwabı. Durıs, nadurıs ekenligin tekserip kóremiz. Bunıń juwabı qırǵawıl. Qatnasıwshılar, endi tórtinshi jumbaqtı dıqqat penen tıńlań. Men Shınıbaev Ramazanman, jasım 6-da. Sizlerge aytıp beretin jumbaǵım: ayaǵı bar, at emes, qanatı bar, qus emes, denesi bar temirdey, kelbeti bar kómirdey, kóbinese jaylawda, kónbeydi baylawǵa. Bunıń juwabı ne? Toparımız benen oylasqan halda bul jumbaqqa bizler samolyot dep juwmaqqa keldik, biraq tolıq túsinbedik, rası, balanıń tiline. Shama menen berilgen juwap. Shama menen juwap. Tekserip kóremiz. Jumbaǵımnıń juwabı qara qońız. Húrmetli qatnasıwshılar, besinshi jumbaqtı dıqqat penen tıńlaymız. Men Toqaybaeva Áselemen, jasım 6-da. Meniń sizlerge jumbaǵım bar: qanatı bar, ushpaydı, qurǵaq jerde júrmeydi. Ol jumbaqtıń juwabı ne? Bul jumbaqqa bizler balıq degen toqtamǵa keldik. Tekserip kóremiz balıq juwabın. Bul balıq. Haqıyqatında da balıq juwabı edi. Qádirli teletamashagóyler, mine, Párwaz toparına tayarlanǵan jumbaqlardı tıńlap aldıq. Endi telekórsetiwimizdiń qatnasıwshıları neshe jumbaqqa juwap berdi, bunı bilip alıw ushın biz sóz náwbetin tóreshilerge beremiz. Ekinshi shárt, «Bala tilinen» shárti boyınsha Aydınlar toparı berilgen bes jumbaqtıń úshewine durıs juwaptı ayttı, al Párwaz toparı bolsa berilgen bes jumbaqtıń ekewine durıs juwaptı ayttı. Sol sebepli Aydınlar toparına 6 ball, al Párwaz toparına 4 ball qoyıwǵa uyǵardıq. Mine, teleoyınımızdıń eń tiykarǵı «Meni túsin» shártine de jetip keldik. Bul shártimizde sizlerden aktyorlıq sheberlik talap etiledi. Bunda men sizlerge hár qıylı baǵdarlarǵa tiyisli bolǵan atamalardı beremen. Sizler solardıń birin tańlap hám sondaǵı sózlerdi topar qatnasıwshılarına sózsiz is-háreketler menen hám, álbette, artikulyaciyadan paydalanbaǵan halda jetkerip beriwlerińiz kerek boladı. Demek, bul shártimizdi Párwaz topar qatnasıwshıları baslap beredi. Marhamat, Maqset. Tórt baǵdar bar: asxana buyımları, jol boylap, kún tártibindegi jumıslar hám T háribinen baslanatuǵın sózler. Jol boylap. Demek, sonı esletip ótemen, 1 minut dawamında qansha kóp sózdi túsindire alsańız, toplaytuǵın balıńız sonsha joqarılaydı. Marhamat, waqtımız ketti hám birinshi sóz. Svetofor. Svetofor, durıs juwap edi. Samolyot, kópir. Adamlardıń júriwi. Vertolyot. Vertolyot, samolyot, quslar. Kópir. Úy, úyler. Avtobus. Taw. Bálent shoqqı ma, neme? Suw. Dárya. Fontan. Fontan. Fontan juwabı durıs edi, marhamat, keyingisi. Samolyot. Kópir, kópir. Kópir juwabı durıs, keyingisi. Mashın, jol. Avtomobil, durıs, keyingisi. GAI, GAI. Ostanovka. Bándirgi. Keyingisi. Waqtımız óz juwmaǵına jetti. Bul terek juwabı edi. Maqset, belgilengen 1 minut dawamında bes sózdi topar qatnasıwshılarına túsindire aldıńız. Endi ekinshi sandaǵı qatnasıwshımız Gáwhar, marhamat. Úsh baǵdar qaldı: asxana buyımları, kún tártibindegi jumıslar hám T háribinen baslanatuǵın sózler. Asxana buyımları. Olay bolsa, birinshisi, marhamat. Shırpı. Gaz. Gaz juwabı durıs. Muzlatqısh. Muzlatqısh. Shómish. Shómish. Kepkir. Kepkir juwabı durıs, keyingisi. Qazan. Oshaq. Tabaq. Ustaǵısh. Astaqta. Ustaǵısh juwabı durıs, marhamat, keyingisi. Shelek. Shelek juwabı durıs, marhamat. Myasorub, gósh. Gósh maydalaǵısh, keyingisi. Qazan. Tabaq. Ustaǵısh pa? Qanday qazan? Mantı qazan, durıs, keyingisi. Waqtımız óz juwmaǵına jetti. Belgilengen 1 minut dawamında jeti sózdi topar qatnasıwshılarına túsindire aldıńız. Úshinshi qatnasıwshımız Miyrigúl, marhamat. Eki baǵdar qaldı. Kún tártibindegi jumıslar hám T háribinen baslanatuǵın sózler. Kún tártibindegi jumıslar. Marhamat, birinshi sóz. Kitap oqıw. Kitap oqıw, durıs. Sıpırıw. Úy tazalaw, durıs, keyingisi. Pult. Televizor. Televizor kóriw, durıs, keyingisi. Kompyuter, kompyuter. Kompyuterde jazıw, durıs, keyingisi. Júriw. Aylanıp júriw. Aylanıp júriw. Seyil etiw. Seyil etiw. Keyingisi. Uyıqlaw. Durıs, keyingisi. Qolın juwıw. Shay ishiw. Azanda turıw. Shelek. Umıvalnik. Qazan-tabaq juwıw. Idıs-tabaq juwıw. Musor, musor taslaw. Há, jer awdarıw. Atız awdarıw, durıs, keyingisi. Waqtımız óz juwmaǵına jetti. Demek, Miyrigúl belgilengen 1 minut dawamında segiz sózdi topar qatnasıwshılarına túsindire aldıńız. Demek, endi tórtinshi qatnasıwshımız Allan, marhamat. Bir baǵdar qaldı, yaǵnıy T háribinen baslanatuǵın sózler. Birinshisi, marhamat. Taraq juwabı durıs, keyingisi. Televizor. Televizor, durıs, keyingisi. Telefon. Telefon. Durıs, keyingisi. Tis. Dári. Yaqshı. Waqtımız óz juwmaǵına jetti. Bul toraq juwabı edi. Allan belgilengen 1 minut dawamında úsh sózdi topar qatnasıwshılarına túsindire aldıńız. Endi bul shártimizdi ekinshi topar qatnasıwshılar menen dawam ettiremiz. Marhamat, Bayram. Tórt baǵdar bar: quwanıshlı kúnler, sport túrleri, qıs máwsimi hám haywanatlar álemi. Haywanatlar álemi. Marhamat, birinshi haywan. Qoyan. Qoyan. Iyt. Iyt juwabı durıs. Marhamat, keyingisi. Qoyan. Qoyan juwabı durıs, keyingisi. Jiraf. Jirafa juwabı durıs, keyingisi. Slon, slon. Pil juwabı durıs, keyingisi. Maymıl. Kiyik juwabı durıs, keyingisi. Ayıw juwabı durıs, keyingisi. Zebra juwabı durıs, keyingisi. Sıyır. Durıs, keyingisi. Pıshıq juwabı durıs, keyingisi. Jılan. Durıs, keyingisi. Waqtımız juwmaqlandı. Bayram, belgilengen 1 minut dawamında 10 sózdi topar qatnasıwshılarına túsindire aldıńız. Ekinshi qatnasıwshımız Dáwran, marhamat. Úsh baǵdar qaldı. Quwanıshlı kúnler, sport túrleri hám qıs máwsimi. Qıs máwsimi. Birinshi, marhamat, sóz. Malaqay ma? Malaqay juwabı durıs, keyingisi. Kurtka ma? Tońıp turıptı, tońıp turıptı qısta. Jawın. Suwıq hawa rayı, durıs, keyingisi. Yolka, yolka. Arsha juwabı durıs, keyingisi. Qar, qar. Qar juwabı durıs, keyingisi. Qolǵap. Qolǵap juwabı durıs, keyingisi. Sırǵanap baratır tayǵanaqta. Muz juwabı durıs, keyingisi. Jańa jıl juwabı durıs, keyingisi. Burshaq, burshaq. Burshaq juwabı durıs, keyingisi. Shana aydap baratır. Durıs, waqtımız juwmaqlandı. Demek, belgilengen 1 minut dawamında toǵız sózdi topar qatnasıwshılarına túsindire aldıńız. Úshinshi qatnasıwshımız Nursuluw, marhamat. Eki baǵdar qaldı, sport túrleri hám quwanıshlı kúnler. Quwanıshlı kúnler. Birinshi sóz, marhamat. Dostıń menen. 8-mart. Tuwılǵan kúni, tuwılǵan kúni. Toy, toy, toy. Neke toyı, durıs, keyingisi. Marhamat. Taza kóylek aldım. Kiyim satıp aldı, durıs, keyingisi. Jańa jıl. Doslarım menen birge me? Jańa jıldı kútip alıw. Keyingisi, marhamat. Utqan kúnde, jeńimpaz bolǵan kúnde. Waqtımız juwmaqlandı. Demek, Nursulıw belgilengen 1 minut dawamında tórt sózdi topar qatnasıwshılarına túsindire aldıńız. Tórtinshi qatnasıwshımız Salamat, marhamat. Bir baǵdar qaldı. Sport túrleri. Birinshi sport túri, marhamat. Shashka. Shaxmat. Shaxmat juwabı durıs, keyingisi. Gimnastika. Gimnastika, durıs, keyingisi. Ne, tas, tas, juwırıw, juwırıw. Jeńil atletika. Jeńil atletika, durıs, keyingisi. Futbol, futbol. Durıs, keyingisi. Boks. Karate. Karate, durıs, keyingisi. Xokkey me? Xokkey. Xokkey, durıs, keyingisi. Basketbol. Ne, basketbol. Durıs, keyingisi. Gúres. Boks. Boks. Boks juwabı durıs, keyingisi. Voleybol, voleybol. Voleybol, durıs, keyingisi. At shabıw, at shabıw. At sportı. At sportı. Durıs, keyingisi. Júziw, júziw. Durıs, keyingisi. Waqtımız juwmaqlandı. Húrmetli teletamashagóyler, endi bul shártimizdi topar qatnasıwshıları qay dárejede orınladı, bunı bilip alıwımız ushın biz sóz náwbetin jáne tóreshiler quramına beremiz. Marhamat. Bul shártimizde Párwaz toparı 23 ball topladı, Aydınlar toparı bolsa 36 ball toplawǵa eristi. Mine, teleoyınımızdıń juwmaqlawshı tórtinshi shártine de jetip keldik. Bul shártimiz "Bizden soraw, sizden juwap" dep ataladı. Men bunda eki toparǵa eki sorawdan oqıp esittiremen. Sizler bolsa topar qatnasıwshıları menen oylasqan halda 10 sekund dawamında bul sorawǵa juwap beriwlerińiz kerek boladı. Demek, bul shártimizdi Aydınlar toparı baslap beredi. Demek, sorawǵa dıqqat etiń. Tasbaqalar óz máyegin basqa quslardan asıraw ushın usı haywannıń máyeginiń qasına kómip qoyadı eken. Usınday jol menen olar óz áwladın asırap baradı. Soraw: tasbaqalar qaysı haywannıń máyeginiń qasına óz máyegin kómip qoyadı? Marhamat, waqıt ketti. Belgilengen waqıt óz juwmaǵına jetti. Juwaptı tıńlaymız. Toparımız benen oylasqan halda bul sorawdıń juwabı krokodil. Juwaptı qabıl aldıq. Bul haqıyqatında da krokodil edi. Párwaz toparı, endi sizlerge arnalǵan birinshi sorawdı oqıp estiremen, dıqqat etiń. Tisleri bolmaytuǵın, sonday-aq, kóriw, iyis seziw organı jaqsı rawajlanıwına qaramastan, esitiw dárejesi pás bolǵan, eń qızıǵı, jazda da uyıqlaytuǵın haywan qaysı? Marhamat, waqıt ketti. Bul sorawǵa juwap tasbaqa. Tasbaqa juwabı. Qabıl aldıq. Haqıyqatında da bul tasbaqa juwabı edi. Aydınlar toparı, sizlerge tayarlanǵan ekinshi soraw. Dıqqat penen tıńlań. Grekshe eshkiler qosıǵı mánisin bildiretuǵın ádebiyat janrı. Marhamat, waqıt ketti. Sorawdıń juwabı tragediya janrı. Grekshe eshkiler qosıǵı mánisin bildiretuǵın ádebiyat janrı haqıyqatında da tragediya edi. Párwaz toparı, sizlerge tayarlanǵan ekinshi soraw, dıqqat etiń. Norvegiya, Shveciyada Jańa jıl keshesinde adamlar bir-birine usı zattı sawǵa etedi. Sebebi olarda bul zat jıllılıq sezimin bildiredi eken. Bul zattı bizler de kúndelikli turmısımızda paydalanamız. Demek, waqıttan burın juwap bermekshisiz. Tıńlaymız juwaptı. Miyrigúl juwap beredi. Marhamat. Bul sorawdıń juwabı kúndelikli turmısımızda paydalanıp júrgen shırpı degen toqtamǵa keldik. Haqıyqatında da bul shırpı juwabı edi. Tórtinshi shártimiz de óz juwmaǵına jetti. Bul shártimizde hám teleoyınımız barısında qatnasıwshılarımız neshe ball topladı, bunı bilip alıwımız ushın biz sóz náwbetin tóreshilerimizge beremiz. Raxmet, Aysholpan. Tórtinshi shárt júdá qızıqlı boldı. Sebebi sorawlar da júdá bir adamdı oylandıratuǵınday etip dúzilgen eken. Hám bul sorawlardıń bárshesine eki topar aǵzaları da durıs juwaptı berdi. Solay etip, Aydınlar toparına 10 ball, Párwaz toparına 10 ball qoydıq. Ulıwma oyınımız juwmaǵında Párwaz toparı 45 ball topladı, Aydınlar toparı bolsa 60 ball toplap jeńimpaz boldı. Demek, búgingi teleoyınımızdıń jeńimpazı bolǵan Aydınlar toparın biz shın júrekten qutlıqlaymız. Demek, kórsetiwimizdi juwmaqlamasımızdan aldın búgingi teleoyınımız qatnasıwshılarınan kórsetiw haqqındaǵı pikirlerin tıńlasaq. Marhamat, Aydınlar toparı qatnasıwshıları, qanday tásir qaldırdı kórsetiwimiz? Raxmet. Oyın júdá qızıqlı boldı. Qızıqlı bolıp ótti. Soraw-juwaplar, ásirese, pantomima shárti. Búgingi kórsetiw júdá qızıqlı boldı. Sol imkaniyattan paydalanıp, hámmeni 2015-jıl, Jańa jıl menen qutlıqlayman. Hámmeniń shańaraǵında tınıshlıq, tatıwlıq, jańadan-jańa quwanıshlı kúnler, jańadan tabıslar hámmege tileymen. Bayram sizlerge de qutlı múbárek bolsın deymiz. Xosh, endi Párwaz toparı, sizlerde qanday tilekler bar, qanday tásirler bar, marhamat? Oyın qızıq ótti, sonday bir mashaqatlı nelerde bizlerge qıyın bolǵan shárt, sol balalar, inilerimiz, qarındaslarımızdıń bergen soraw jumbaqları bizler ushın az-maz qıyınshılıq tuwdırdı. Sol, utılsaq ta, utsaq ta, doslıǵımız máńgi birge. Biz qapa emespiz, bul bar-joǵı bir oyın. 2014-jıl biziń respublikamızǵa, qala berdi, biz jaslarǵa júdá bir áwmetli jıl boldı desek boladı, sebebi kóshelerimizde boy tiklep atırǵan biyik-biyik imaratlar hám jaslarımızdıń, biz jaslardıń erisip atırǵan úlken nátiyjelerin alsaq boladı, tabısların. Jeke ózim de usı jılda hár bir studenttiń eń úlken arzıwı bolǵan stipendiant bolıwǵa miyasar boldım, yaǵnıy Kamolot stipendiyasın jeńip aldım. Bul da men ushın bayram, úlken bir bayram sawǵası boldı. Raxmet, bul tabısıńız benen qutlıqlaymız. Jańa jıl hár bir shańaraqqa qut-bereket, áwmet, mol tabıslar alıp kelsin. Jańa jıldı bárshe xalqımızdı usı jıl menen qutlıqlaymız. Bul oyın bayram sanı, Jańa jıl sanı bolǵannan keyin qatnasıwshılarımızdıń derlik kóbi qaraqalpaq estrada qosıqshıları. Bul oyınımızdı, keliń, bir qosıq penen juwmaqlasaq. Júdá jaqsı, marhamat, tıńlaymız. Appaq-appaq qarlarıń, shadlı qosıq sazlarıń, qozǵap kewil tarların, saǵındırǵan jańa jıl. Uqsar jıllar basına, hámme kúter asıǵa, bir jas qosıp jasına, keldi jáne jańa jıl, uqsar jıllar basına. Bilesiz be, qádirli doslar, insan qashan basqanı túsinedi? Qashan sol insannıń ornına ózin qoyıp kórse. Solay eken, hár dayım bir-birimizdi túsinip júriwge háreket eteyik. Tamashalaǵanıńız "Meni túsin" teleoyını edi. Aman bolıń. Uqsar jıllar basına, hámme kúter asıǵa, bir jas qosıp jasına, keldi jáne jańa jıl.